Est-ce que beto mosi normalement ke kintwari na kutunga bwala ya beto? Sinon beto ke na nsatu ya bawu ve. Ba ke kuna kaka na muyibi, kumwangisa, kubebisa, kufwa, kudirisa bampangi, muyibi, hein? Ini bansalulu, bandiatulu ya bawu. Mena beto salaki me bawu mosi ke kukabula. Ba ke kukabula bwala yango. Ba kabula ya depuis ntama bawu mosi. Bambulumbulu ya bawu. Bisika nyonso ke bambongo ke kota ya bawu. Luyalu ya bawu. Beno ke kaka ba figurant. Bantu ba ke pesaka mwa binkosi ya dimpa. Ba me pesa nge mwa mbongo, nge me kusumba ba gâteau, nge me sumba ba gâteau, nge me taka, nge me lenda. Nge si ko me lwata munzaka, nge ko, mu ke sala na kimfumu. Mais mbongo ke kukubika ni na bawu. Bwala ko tutu na beno ke o. Na kuvanda, na kulakisa ba ke beto, beto, busi bantu ya kukuba. Faut beto ba na bambulumbulu ya beto mosi. Beto lenda vanda ya ve na bambulumbulu na bawu. Ntangu nyonso nge ba na bambulumbulu na bawu, ba kwisa tutu mavwanga ya bawu ya imbi. Mavwanga ya bawu ya imbi na sosa kubaka tutu kimfumu. Sambu ba zaba ti bambulumbulu ke ini ya bawu. Donc Bakongo faut ba vanda na bambulumbulu ya bawu mosi. Bambulumbulu ya Bakongo. Ini ke vanda kuna kubumba Kongo. Parce que bambulumbulu ni kimfumu. Beno ke ba na bambulumbulu, beno ke ba kimfumu ya faso. Beno me comprendre. Et ini ba ke bokila bu intellectuel. Mtu ko, me afsa mula mbum dikanu. Même na ntangu ya ntama. Hein? Beno ke waka, kibulu ya nsisi ke na kumanisa bwala. Le babantu ke basika, kibulu me kwe baka mwana. Oh. Mais babantu ya bwala ke kutana. Ba ke solola. Ba ke basisa bima ya kukuba, ba ke tuba: bon, ya me kuma ntangu na kwenda na muzingu na kibulu. Ni faso ina batata, ni faso ina. Ba ke kubika mayela. Mayela ya kimuntu. Ba ke kubika mayela ya mpimpa. Azo po, beto kote na muzingu na kibulu. Ni faso ya ke salamaka. Ele ba ke kota na muzingu. Ngolo nyonso me basika. Bankoko me kwisa kintwari na bawu. Tata Nzambi kintwari. Samu na kusadisa bwala. Ni faso ya ke ba. Beno me tala. Mais awa beno ke ve na bambulumbulu. Beno ke kaka kuna. Politique, politique, politique. Na nsukunu. Ata kima mosi na babantu ya beno. Kwa kuba beno me kabula bambongo. Non, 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 ça se fera plus comme ça. La conduite à tenir pour tout le monde, c'est la Fédération Kongo. Ou vous êtes avec la Fédération Kongo, ou vous êtes avec les Mbochi, les Nordistes. Voilà la position. Il n'y a pas une troisième possibilité. Tu es intellectuel, oui. Choisis, nzila ya nge ni wapi ina. Oh, mu ke na ba Mbochi. Kwenda na ba Mbochi. Zonza na makedika. Mais kukwisa kuzonza ve na nkumbu ya ba peuple ya beto. Hein? Kukwisa kuzonza ve na nkumbu ya Kongo ya kintwari ya mosi. Nani ya beto ke kuna ve? Beno me comprendre. Donc, position ya beto ke claire. Ini babantu ke kuzonza, babongi ke plié, ba ke trongolo. Ni faso ina. Beno ke na ba nani? Na bantantu, mitantu ya Bakongo, ou beno ke na babantu ya beno? Donc si nge kwenda sala politique na bwala ya Pompidou, kuyufula ntima ya nge, nge ke na nani? Nge ke na ba Mbochi, ou nge ke na babantu ya nge Bakongo? Nge ke na Kongo ya mosi ya kintwari, bantu ya Pompidou, to nge ke na Fédération ya Kongo. Nzila ya tatu ikele ve. Beno kuwa na batata mama. Donc batata na mama ke sukuni kuna. Ya wena kaka mwandu engo so, na kupesa, na kubula, kisize, ndinga ya mama pesa. Bamama dila. Mais babakala ke na kubane, babakala ke na kukondwa na kwambu bamama. Babakala ya bisoba, ba me kuma bakento, ba sodomisé, ba soumis. Ini nge me kuma sodomisé mpangi bakala, nge me kuma kento ya mpangi bakala, nge me kuma un soumis, nge me tekisa mpeve, mpeve, mwela ya nge nge me tekisa. Ini beno ke na ku emmerder beto. Beno nyonso na dibenga ya tiya. Beno nyonso na dibenga ya tiya. Ni mutindu ina. On n'a pas besoin des soumis. Ceux qui ont signé dans leur loge, on n'a pas besoin de vous. Parce que vous êtes inutiles à la société Kongo. Notre position est claire. Comprenez? Donc, si nge ke mwana, yufula tata ya nge, to yufula mpangi ya nge ya kento to ya bakala: nge ke Mukongo? Nge ke samu na Fédération ya Kongo, ou nge ke samu na Kongo ya mosi ya kintwari ya mayuya, luvunu? Si yandi tuba na nge ti yandi ke ve samu na Fédération ya Kongo, yandi ke ve muntu ya nge, yandi ke ve muntu ya nge. Yandi ke tekisa nge na ba mitantu ya ba Kongo, yandi ke ni muntu yina. Donc, encore nous tenons à dire à ces pseudo-politiciens, des corrompus, les pourris au niveau de la place de la diaspora ou dans les territoires Kongo, il n'y a pas deux chemins. Ou c'est la Fédération Kongo, les 55 pays d'Afrique, ou c'est les Mbochi et leur république bananière de leur entité Congo une et indivisible où le Kongo ne trouve aucun gain là-dedans. Et ça, c'est clair. À partir de maintenant, je crois que vous avez compris. Maintenant, si vous voulez rentrer dans les soucis du principe de la charge karmique employé, déployé par les Mbochi tout le temps, là, vous allez simplement, beno ke fwa na ba crise cardiaque ya mpamba. Donc, mais en tout cas, beto wa ndinga ya nge, mais beto trouve la solution: Fédération Kongo. Voilà babakala. Yina ba ke zonza babakala. Babakala ya kukuba, ni bayina ke capable na kubaka ba décision. Donc tout bon. Beto ke sala yawu. E beto me sala yawu. Maintenant, e me kuma partie ya bizongo. Maintenant, les bizongo yina ke kubwa, ni kuna beno ke sentir beto. Ni kuna beno ke wa nsunga, nsunga ya beto. Donc, beno penser que ba bizongo beto ke na sosaka, ya ke vwanda ba bizongo ya buzoba ya beno yina, hein? Ni beno ke na penser, beto ke na sosa vrai bizongo. Beno na comprendre? Yina beno ntete me tala yawu. Yina bizongo ke bwa, ya ke na kuyoka nyonso mbala mosi. Beno na comprendre? Maintenant, ni kuna beno ke wa nsunga ya général Mikaya Pongiset sur le terrain. Beno me comprendre? Ni kuna mwa ba petit ya ba généraux ya ba Mbochi yayi, ni kuna ba ke tala vrai général sur le terrain, en action, un vrai chef de guerre. Ni kuna ba ke tala la stratégie politique dans la stratégie militaire sur le terrain avec le général Mikaya Pongiset. Ni kuna beno ke sentir que yina me ba ni ku en sens que beno me kota na Madibou. Fiu, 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 yina ke ya fioti. Beno ke sentir parce que ça, tiya na tiya. Et on va le faire sans état d'âme. Beto ke sala na nkumbu ya Tata Nzambi, Mfumu ya ba Kongo, na nkumbu ya ba nkoko ya beto, na nkumbu ya ba mama, na nkumbu ya ba tata, samu ba me pesa beto lubieku yina. Beno me comprendre? Si ba ke 10 millions, beto ke fwa ba 10 millions yina mbala mosi. Ni ba sona ke sala, sans état d'âme. Beto ke lakisa beno que oui, bibulu ya nsisi bayina, mais ba ba na calme. Mais beno me kwenda tombola ngolo ya bawu. Ba ke lakisa beno bima ya nsisi. Ni kuna beno ke tala ti oui, Satana me kulumuka na ntoto kilumbu yina na kati ya ba ntoto ya beno ba Mbochi. Beno me comprendre? Bon, mu ke manisa yawu.